السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon kiai-kiai sepuh kita, Kiai Ahmad Yazid Rafiqi, Kiai Khalilur Rahman, tor jhughân yang kita banggakan, sajân ghi' bhuru malar moghâ rajina ter ta' dhuli randhâ. Ketua PCNU, PJ Ketua PCNU, Kiai Haji Mukhlis Nasir. Ghulâ yakin beliau lanjhâng omor, sehat walafiat. Insya Allah bisa melanjutkan apa-apa yang masih belum dilaksanakan oleh Hadrat Almarhum Al-Maghfurlah Kiai Haji Ahmad Taufik Hasyim. Insya Allah, ghulâ yakin beliau mampu. Ghulâ kenal beliau abit. Èngghi, dhâddhi, insya Allah, beliau nèka mampu dhahir batin. Sè molja sadhâjâ pengurus MWCNU, kong-langkong PJ, itu ta' dhuli sèdhâ jhughân. PJ, itu ta' dhuli sèdhâ jhughân, ter lanjhâng omor. Kiai Haji Ali Mufti, jhughân Kiai Wekut, bhunten kassa ta' PJ. Berarti cora' kowat, cora' abit, cora' ngabi' berperois pon. Sè molja sadhâjâ pengurus, baik dari unsur syuriah maupun tanfidziyah. Sè molja sadhâjâ banom-banom sè hadir. Sadhâjâ majelis keluarga pondhuk ka'dinto, du'aaghi, malar moghâ pondhuk ka'dinto rajâ barokah manfaat. Sadhâjâ pejabat pemerintah, kong-langkong forum koordinator pimpinan di Kecamatan Pakong, Bapak Camat, alhamdulillah, dimmalah. Wah, belum pokokna apal ka janggu'en panèka. Pokok bâdâ beliau la bâdâ janggu'en la apal. Ghulâ andi' ghi' kan ta' patè tebbel. Alhamdulillah, masya Allah. Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Danramil atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa serta aparatur, alhamdulillah, cè' akorra sampèyan bân Pak Camat. Segghut mèlo, insya Allah. Kepala UPT Kesehatan Pakong beserta jajarannya, bân sadhâjâ jhughân KUA, insya Allah hadir, terus sadhâjâ dari kantor Kementerian Agama, sadhâjâ Nahdliyin, Nahdliyat, sadhâjâ pon Kè Mukhlis, bânnya'an Nahdliyat, ta'? Berarti la para' kiamat, ta'? Enjân kiamat Jumat. Mangkèn la Salasa. Berarti korang 3 arè pon, Bu. Tergi abidhâ, amin. Kèng ghulâ yakin muslimin bânnè kèng ta' hadir, sibuk. Sibuk. Sibuk di napa? Bhâko modâ. Padahal la semma' bân ghudhângnga jihèr. Pagghun modâ, tapè ta' ponapa. Dhâri ghântèna sè rajâ'ân bân Allah. Amin. Èstona ketika beliau ngonjhâng abdhina untuk mengisi acara ka'dinto, abdhina pagi mangkèn kènto èstona èkosongè karna dân ghulâ andi' acara ka Songgon, Banyuwangi. Dhâddhi Songgon nèka marè Kecamatan Genteng, semma' ka Licin. Orèng Osing, tadâ' rèng Madhurâna sakalè. Bâri' ghulâ pangètèk, ghulâ, "Ma' padâ rèng Madhurâna sakalè, dân ghulâ." Bahasan bahasa Osing. Dhâddhi dân ghulâ ghi' bahasa Indonesia. Ghi' bhuru dâpa' ka ka'dinto, dhâddhi ghi' bhuru bâdâ bacaan sholawat, ghulâ nondhu' bânnè kèng cè' hoson, haram ngèdhâ. Lè' sènor sè maca bânnè kèng hoso, ongghu ngèdhâ. Ta' onèng jâ' mimpin apa ghulâ ghi'. Ghulâ sè pas jâgâ, kè molè sè sambutan, polana bâdâ ter ta' dhuliyâ. Ter ta' dhuliyâ randhâ sapanèka, ghuru, pas ngètèk ghulâ. Pas adu'a lem atè malar moghâ beliau sehat. Pon, to the point. Ad-dunya tsalats. Dhunnya ka'dinto èssèna tello'. Molaè lambâ' sampè' mangkèn tello'. Sèttong, ngangghuy hamzah kabbhi ghi, jâ' ngangghuy ain. Sèttong, amalun. Cita-cita, asa, keinginan. Dua, alamun, sesuatu yang menyakitkan. Tello', ajrun, pahala. Ulama adhâbu, "Fa'isy bil ula." Empèyan mon odhi'â sènga' kodhu andi' cita-cita. "Wa tahammalits tsaniyah," kèng-kènga' mon andi' musibah, pasabbhâr. Untuk napa? "Li ajlits tsalitsah," untuk mendapatkan yang nomor tiga, apa? Pahala. Ini teguh. Rasulullah juga begitu, napa polè ghulâ bân sampèyan. Kè Mukhlis Nasir, beliau nèka aktivis mulai muda. Beliau pemikir, ghulâ onèng beliau panèka. Sè jelas beliau mangkèn andi' harapan NU ke depan Pamekasan nèka dâ'remma. Sèttong, beliau sè jelas ingin melanjutkan apa yang sudah ditetapkan, diprogramkan oleh almarhum. Tapi beliau yang jelas, atas kemampuan beliau sendiri, cita-cita beliau sendiri, terro madhâddhiyâ NU Pamekasan ke depan seperti apa. Harus. Ka'dinto sè pertama. Tapi, bila ada ujian, ya pagghun, ghi. Empèyan odi' nèka kabbhi mon tadâ' ujina ta' nyaman, karena orèng nèka odi' pajhât orèng odi' dâri ujian. Nahkoda yang hebat itu karena sering bertemu ombak. Ghulâ mon konjhângan ka daerah jauh-jauh, Podây, Man-kamman kassa', sè bâgiyân bâ'-ombâ' jâ-rajâ, ghulâ ta' ngabâs ka ombâ'na, ngabâs ka sè nyetir. Mon sè nyetir ko'-roko'an, aman. Maghi ombâ' rajâ, sè nyetir ko'-roko'an, aman. Anapa? Ghulâ mèkkèr, "Arèya berarti aman." Bânnè kèng ta' tako' ka ombâ', segghut ghâllu tatemmo bân ombâ'. Padâ empèyan sè towa nèka kan bânnè kèng ta' tokar, lesso la. Lakè binè kan bânnè ta' tokar, kan? Bânnè ta' ghâri' duwâ', la lesso. La tako' èabâs kompoy. Ghulâ mangkèn nèka kan la kompoy, kompoy ampon la. La para' duwâ'. Nèka ghulâ mangkèn mèkkèr nèka kan untuk bukan diri sendiri, tapè kompoy. Sè èghâbây hiburan la kompoy. Acerama kalowar ka rowa, jhâ' ngajhâk la ngajhâk kompoy, mella' ternyata embana kompoy. La ta' patè anu, ta' patè ngèddhep, ro. Pagghun liburan ka kompoy kan sanèka kan. La, ghulâ bân empèyan samangkèn sapanèka. Bânnè kèng ta' tokar, kèng la lesso. Sampè' matè ghulâ bân sampèyan nèka pagghun tatemmo bân sè anyama ujian. Ujian terdahsyat itu apa? Yuk belajar kepada Nabi Muhammad. Satu, ujian terdahsyat dari Nabi Muhammad itu apa? Beliau itu punya keinginan, mohon maaf ya, beliau itu punya keinginan, Nabi ini ingin merangkul semuanya. Tapi ternyata Allah tidak berkehendak. Kan bânnya' bân Nabi nè, pamaso' Islam, pamaso' Islam, pamaso' Islam. Ètegur bân Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasya." Sènga' Muhammad, bâ'na ta' bisa jâ' aberri' hidayah ka orèng sè èkacintai bâ'na. Tapè Allah sè bhâkal aberri'in hidayah ka orèng sè èkasokanè bân Allah. Kan itu, itu berat kan? Tarètan dhibi' kadhâng ta' dukung kita. Lerres? Bhâlâ dhibi' kadhâng ta' dukung kita. Orang-orang terdekat kita kadhâng ta' dukung kita. Justru yang mendukung orang di luar kita. Mangkana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering kali tapangghi bân situasi-situasi seperti itu. Mangkana kaulâ ènga' lambâ', bâdâ sèttong orèng ingin menguji Nabi Muhammad kesabarannya. Ca'èpon panèka orèng Yahudi, pentolan orèng Yahudi. Kènto ètèngghu neng kètabbhâ. Engko' ngabâs Muhammad rèya pagghun nabi, kèng ghun sèttong ghi' ta' tao ècoba' bân engko'. Napa? "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Ko' ghi' ta' tao manem orèng. Mon ding tang kètab, ènca'na Muhammad rèya ghu'-lagghu', can, "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Mon jhân èngèt-tengngèt, can, jhân sabbhâr, bâ' ongghuwânna orèng rèya. Èntar, transaksi. Kaulâ terro mellè korma sampèyan, Muhammad. Èngghi ngèrèng. Kèng kaulâ ta' èkala' mangkèn. Pèssè bâgi mangkèn bi' kaulâ. Kèng ta' èkala' mangkèn. Èngghi ngèrèng. Katakanlah, 3 bulân agghi'. Nèka tambâ'ân kaulâ ghi. Malaikat ngartè ghâruwa sampèyan. 3 bulân agghi'. Oh, èngghi ngèrèng. Palèman. Ghi' ta' adâ' pas sabulân. Ternyata Nabi Muhammad èyentarè, èyentarè bânnè èyentarè man-nyaman, para rabu. Nèka, è bâsa nèka. Beliau ka'dinto sampè' ngangghuy rida, beliau ka'dinto sampè' ngangghuy selendang, sampè' alampet sè bâsa nèka. Bâjâr mangkèn, ya. Bâjâr. Nabi Muhammad adhâbu, "Ta' langkong kan janjina bânnè mangkèn. Kaulâ curiga sampèyan ju'-bhuju' orèng lècèkan. Ju'-bhuju' sampèyan orèng ta' jujur. Sala la ta' ghenna ghi' marèka ju'-bhuju'." Lho, coba mon teppa' ka rèng bhâko. Ta' rèng bihisabin nèka. Tor kobân nèka. Jhâ' rèng andi' mattowa bâ' kasar. Sayyidina Umar bukka' pas nyama pedhâng. Ajunan adhâbu sakejjhâ' bhâi, palobarè lè'èr bân abdhina. Akhirnya Nabi Muhammad adhâbu, "Ampon, dân kaulâ ta' bhuto kaèntona ka ajunan. Sè kabhutowan kaulâ mon ajunan pajhât neggur dân kaulâ, teggur biyasa. Neggur kaènto teggur biyasa." Oke, selesai. Setelah ka'dinto, para rabu, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ta' langkong, pondhuttaghi korma sè kamaksod." Mondhut korma, paè pondhut, torè bitong sadhâjâ. "Cokop ampon, ghi?" "Èngghi." Pas ghi' adhâbu Nabi Muhammad, "Tambâi 20 so'." "Bâh, ghâbây ponapa, Muhammad?" "La tambâi, jhâ' nya'-bânnya' adhâbu. Tambâi 20 so'." "Ghâbây ponapa?" "Ghântèna sè takerjhât sè para' èrè'-rè' è lè'èr bân biyân." È budina kaènto pas orèng pas ngoca', "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bhendher ongghu, "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Kèng sapa sè andi' sabbhâr kadhi? Malah ada tikel. Kèng sabbhâr nèka, para rabu, kodhu latè, pajhât ta' bisa mon ta' èlatè. È kamma pon bâdâ orèng pas langsung sabbhâr. Hah? Kan sampè' bâdâ bahasa nga' nèka, Guru, tèngghi. Bâdâ bahasa sanèka, Guru. "Mulut memaafkan, hati tidak melupakan." Bâdâ sampèyan ngoca' sanèka. Ambu, iyâ. Bilâ la nyapora, apa marè, apa jhâ' marè, dâpa'. Karena ghu' lagghu' bâdâ neng yajuna Allah. Ghu' lagghu' kaulâ bân sampèyan sè bhâkal ètuntut. Nah, ka'dinto. Sè jelas berrâ'. Polè, napa yang terjadi kepada Nabi Muhammad dicibir? Dicibir. Wah, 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 wah. Ya, mungkin akadhi Ki Mukhlis bângkèn. Jhârâng ghi' anyar, PJ polè. Bânnya' ghi', bânnya' orèng meragukan. Tapi meragukan kita tidak perlu dijawab pakai kata-kata. Jawablah pakai prestasi. Maka semua orang akan terbungkam. Ghulâ nèddhep ka kamma nèka. Tèddhep kamma nèka. Coba ghulâ apidato dhep ka bârâ'. Empèyan kan dhep ka bârâ'. Ghulâ mangkèn apidato dhep ka bârâ'. Ghulâ mon apidato dhep ka bârâ', ghulâ fokus ka ceramah ghulâ, karena ghulâ ta' peddhâng ka empèyan. Betul? Empèyan pagghun peddhâng ka ghulâ. Empèyan ta' fokus ka essèna ceramah ghulâ. Mungkin akan menilai tengnga'na ghulâ, montengnga ghulâ, lè'èrra ghulâ, cèthagghâ ghulâ, kabbhi nilai bân empèyan. Berarti tokang nilai nè bâdâ è budina tokang sè ènilai ghâruwa. Berarti Ki Mukhlis panèka mènabi nilai-nilai macem-macem, ta' mènabi wet-ruwet. Berarti sampèyan berada di garda terdepan. Mandhâr bisa-bisa, ah. Ghi' terro sabbhâr, du'aaghi salalè fitnah, salalè diragukan ghi' buru tako' jhândhâ. Nèka musibah bâk berrâ' panèka, malar moghâ ter ghi' lanjhâng omor. Alhamdulillah, Kè Kholil la rabu. Ghulâ nèka santrèn Kè Kholil, dhâddhi mon kèyaèna rabu, ghi' santrèn kodhu ambu. Apa iyâ dâ' remma jhâ' bâdâ kèyaèna kana'. Lanjut. Mara pompong kita ada, Pak. Nomor tello'. Ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para rabu. Sè berrâ' nèka napa? Nèng parjuwângan nèka. Dâri dâlem, ghuru ngajhi nèka sè berrâ' dâri dâlem. Pokok parjuwângan dâri dâlem. Orèng lambâ' nèka dâri dâlem. Mon dâri dâlem ta' dukung, pelengngen, terutama dâri pihak pasèra? Al-Mukarramah. Betul. Mon nèka adukung, mon nèka pas sampè' ka'dinto para rabu betul-betul ka'dinto mendorong, mendukung, insyaallah aman. Orèng nèka dhâddhi ghuru ngajhi, istiqomah dhâddhi ustad, bâdâ nèng è madrasah, istiqomah ta' ambu, kèng berarti sudah selesai dengan dirinya dan keluarganya. Kalau ndak selesai dengan dirinya dan keluarganya, ambu, ambu, ambu. Ambu ta' ambu? Ambu. Pangoca', "Wah, mala mokka' toko pa' lèkor jam." Ta' mokka', amba'an. Mayu mokka'. Akhirnya la ta' moro. Sè la ta' moro, ambu. Berarti ndak selesai. Tapi orèng-orèng sè istiqomah itu bisa selesai. Berarti ka'dinto ampon la narèma. Bilâ ampon narèma, tenang berjuang. Ayo, kita belajar kepada sejarah, lembaran sejarah masa lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kè Kholil longghu. Ngghi, Kè Mukhlis. Enten Kè Kholil longghuwân nèka. Jhâ' sèngko' wakil lho, kon. Kon wakil terros, aku lho, mon bupati. Gitu. Nang-nang. Aja' ro'-noro'. Apa can pemain, ya pun penonton. Wes, lanjut. Aponapa panjhennengngan ka'dinto ma' dhâddhi panentu, Ibu? Terus terang. Lah, jârèya jhâ' bân tep dasa, kok dasa ghi. Mara, Pak, mara, Pak. Dasa, dasa, dasa. Mara, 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 Pak. Aponapa ma' dhâddhi panentu? Karena terus terang, ghulâ bân sampèyan ka'dinto ampon ngaonèngè apa yang terjadi dalam keputusan kita, itu pasti banyak dipengaruhi oleh keputusan. Bhender? Anapa dhika ma' èkoca' tiyang, tiyang negara èkoca'? Ghânèka terop ghânèka kan bâdâ tiyang. Mar, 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 ta'. Ghânèka terop kan bâdâ tiyang aku. Sè è attas ghânèka sampèyan, wahai para lelaki. Tiyang ghânèka, nèka. Bu Nyai nèka. Betul? Momondhuk pottrana sampèyan, sampèyan kodhu pakowat, Bu. Sampèyan mon ta' kowat, gagal. Ayo, kaulâ mau bercerita tentang ibu-ibu masa lalu. Siap. Pola ana' sampèyan bakal dhâddhiyâ ana' sè saleh-salehah. Amin. Dulu, Dulu ada. Sini coko-coko dulu, Kiai. Eki, ki terus lagi ya. Mar. Mar, neng, neng. Dulu ada tokoh luar biasa. Walina Allah asmana Syekh Abi Yazidil Bustami. Ka'dinto ghi' ngodâna nyamana Taifur. Woi. Kaulâ bâs-ngabâsaghi asma Taifur nèka orang-orang hebat. Kiai Haji Taifur Mawardi, sè malolo èrabui Kanjeng Nabi, ghuru nè. Mon bâ'ân-bâ'ân jhâ' rèng bâ'ân tompa' ap-sa'ap. Kè Haji Toifur Mawardi. Bâdâ ka'dinto asmana neng Sumenep, Kè Haji Toifur Ali Wafa. Karya kitabnya ka'dinto, masya Allah, banyak. Sampai dicetak di luar negeri dan dijadikan kurikulum neng Mesir juga. Luar biasa. Kè Toifur, pokok Toifur deh. Pon, singkat cerita, Toifur muda nèka lambâ', Bu, ghi' bâkto ghânjhâ pertama nèka mimpè kalowar mani, ihtilam. Nèka mator ka embun, "Mi, lakè' abdhina, Mi." È, kan ghânjhâ pertama, ro, Kè. Ènga'è kita lambâ', ro. "Mi, lakè' abdhina, Mi." Ternyata Umin pas ngoca', "Ta' lakè', Cong, mon ghi' ta' mimpè Nabi." Nèka embu' lambâ'. "Ta' lakè', Cong, mon ghi' ta' mimpè Nabi." Eh, ternyata beliau itu belajar sejarah, sirah nabawiyah, terus baca sholawat, sampai tombu cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul, di budina pas mimpè. Mator dâ' ka Umin, "Mi, alhamdulillah, Mi, abdhina mimpè, Mi, ya mimpè Nabi Muhammad, Mi." Padâ, Bu, Umin. "Ta' lakè' mon ta' tatemmo langsung." Ingat, dua kejadian ini ada di hadis kuat. Mimpi, bertemu langsung, ada berada di dalam hadis yang kuat. Sama-sama sahih. Mimpi bertebaran di mana-mana di hadis. Sapa sè mimpè sèngko', ya rèko'. Sètan ta' bisa nyoropanè sèngko'. Itu jelas. Yaqdhah, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqdhah." Sapa orèng sè mimpè engko', jârèya berarti ghu'-lagghu' bhâkal ta' osa mimpè. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi begitu. Terus mator ka Umin, "Dâ' remma, Mi, carana, Mi, abdhina sè terro pas langsung yaqdhah? Jhâ' mimpè bhâi la malarat." Maka kemudian Ummi Nanom adhâbu, "Cong, bâ'na jârèya dâggi' mon asholat san dâpa' ka tasyahhud, san la mator, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh,' bâ'na bayangkan bahwa bâ'na bâdâ è ajunna Ghustè Kanjeng Rasul." Bayangkan, bayangkan bâ'na bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi. Nalèkana bâ'na membayangkan bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi, bâ'na bayangkan bahwa bâ'na mator. Eh, ternyata ka'dinto dân ghulâ pas èmot dhâbuna Kè Azaim Ibrahimi. Raden Kè Haji Azaim Ibrahimi ollè sanad mal-amalan dâri ghuruna, Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Katanya, kalau kita dalam keadaan susah, susah talèbât bânnya' macem-macem parkara. Dhâbuna Sayyid Ahmad, ollè dhâbu dâri abana Sayyid Muhammad. Masyhur ampon, masyhur. Dâ' remma Sayyid Muhammad kedekatan dengan Rasulullah. Ka'dinto, ca'èpon manabi malem, di waktu di keheningan, èpakon maca sholawat, pakon meddem, membayangkan bahwa kita itu berada di hadrah Nabi. Di hadapan Nabi. Tèngghâl makè ghun sakejjhâ' èko. Makè sakejjhâ', ampon. Ghun la merasakan pas mella', maka itu akan sirna napa sè èkasossa ghulâ bân sampèyan. Oh, begitu ya. Singkat cerita, Bu, ampon la èlaksana'aghi apa yang didawuhkan oleh umminya, neng-oneng ka'dinto pas beliau ka'dinto mendengar langsung jawaban salam dâri Kè Toifur panèka, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Mèreng langsung jawaban salam dâri Nabi Muhammad. Marè ngolok salam dâri sholat sunnat ka'dinto langsung nyandhek ka Ummina, "Mi, abdhina ampon mèreng langsung, ngèdhing langsung jawaban salam dâri Nabi Muhammad." Adhâbu Ummina, "Ghân satèya bâ'na lakè', Cong." Ummi lambâ'. Bâdâ tolèsanna santrè Sidogiri, Ahmad Dairobi. Nah, Ahmad Dairobi. Beliau menulis bagaimana ceritanya Al-Imam Al-Ghazali ketika mau mondok. Ka'dinto ummina adhâbu, "Mara, Cong, abâs mowana ummina, abâs, è." "Èabâs, Cong." "Tobuk, laè." "Anapa, Mi?" "La, la abâs, tobuk, laè." "Èngghi. Mowa rèya, Cong, sè èabâs bâ'na terakhir, mon temmo neng akhèrat ghu'-lagghu'." Ma' dâ' iyâ mon embu' lambâ' mamondhuk. Mon mangkèn jhâ' embun birnyiyan bân ana'na. Ngèrèm ka nempan, ngèrèm ka beddhân. Wah, kolos-kol. Wah, wah, kocok. Wah, kocok sè nangès. Adâ' salam olè embun. Ana'na pas padâ bân mayyit, du. Anapa? Iyâ rèng sè nyèyom tellos. Mon eppa' ta' kèra, kaulâ yakin ta' kèra mon eppa'. Anapa? Jhâ' bâdâ è parkiran ko'-roko'an eppa'. Palèng san la lapar ma' entar. Marè bukka' nasèn, lè. Bukka' nasèn ngakan entar parkiran molè kok roko'an. Entar embun. Molè iyâ jhâ' nanan. La pajhân bâ'ân. Soro sukses pottrana empiyan mondhuk. Tabis. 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 Paham? Paham? Nèka sadhâjâ kèyaè nèka. Sadhâjâ srèt, termasuk bupati. Termasuk kèyaè sadhâjâ nèka lahir dari ibu-ibu yang hebat. Ibu-ibu yang kuat. Mayu mon cengngeng molè, yu. Dhâddhi, empiyan bismillah ghi, Nahdiyat nèka, Muslimat, Fatayat, IPPNU, pakuat ghi. Strong, can bahasa nak-kanak mangkèn, bahasa anuan, strong. Pakuat empiyan ghi. Dhâddhi, empiyan makkèla ta' andi' apa ro ngèrèm anan, Bu. Ujian para' can, Bu, pèssèna ca'an uji'na 1,5 juta. Berapa? 1,5 juta. Padahal ta' andi' sakalè. Kemudian anu Pak sepeda motor, bân lakèn pas ngoca', "Andi' pèssè?" "Padâ ta' andi'." "Apa dârem?" "Iyâ, bâ'ân jhâ' rèng lakè' sè bâ'ân sè nyarè. Ta' la pèrèyan ka engko'." Bân ma' ngoca' dâ' iyâ. Iyâ, mon pas engko' ngoca', la engko' ghi' aotangnga. Ambu ro anan. Pandai-pandailah berbohong kepada anak kita. Sebagaimana ibu-ibu kita dulu. Kata beliau, "Saya sudah makan, Nak," padahal ghi' ta' tao rassana apa. Anapa? Empiyan bân kaulâ mon ngakan mèlè nyaman, embu' endi' budi ngala' rè-karèna. Kadhâng ghun èberri' cèthagghâ pèndhâng malolo. Jelas? Buyut-buyutna Nabi Muhammad itu kan Nabi Ismail. Nabi Ismail itu lahir dari ibu yang luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika beliau ka'dinto, ibuna Nabi Ismail mau ditinggalkan. Nabi Ibrahim ka'dinto mau berangkat ke Syam. Asmana ibuna Nabi Ismail kan nyaman Hajar. Beliau ka'dinto ditinggalkan, mau ditinggalkan, kemudian bertanya kepada Nabi Ibrahim, "Nabi Ibrahim, siapakah yang menyuruh panjenengan, sè makon panjenengan untuk meninggalkan kami? Kami, kaulâ nèka orèng binè' kadhibi', èdina bân bâji' ghi' nga' panèka. Sèra sè makon?" "Allah, Lè', sè makon kaulâ." "Oh, kor Allah sè makon, ya atorè ajunan kalowar." Itulah ibu. Allah, alhamdulillah, mon teppa' ka empiyan. "Pulangkan aku ke rumah orang tuaku." Kan iku banget lagi. Nah, pon, terakhir, karena Bupati ampon rabu. Arjuna, punten, la ghellâ', Ding, ya. Bukan la ghellâ', kok sè dâpa' mara pula. Iyâ, mayu, mayu. Terros, èngghi. Aponapa muslimatan ka'dinto ma' dirangkul bân NU pas sampè' bâdâ muslimat fatayat? Ghânèka, mèlè melahirkan generasi-generasi penerus sè hebat. Sabâb ta' langkong nyo'on sapora, Bu. Ollè abhânta. Orèng binè' nèko pajhât molaè lambâ' ècèpta cerèmè. Ma' ngoca' ollè ghi' pura abhânta, mara. Bhender? Lagi aneng neng, ghulâ ghi' meccè'an nèka. Pon ko'-roko'an bèn. Anapa ma' ècèpta cerèmè? Kaulâ mon ta' embu' endi' cerèmè, kaulâ ta' bisa tanabi dâttongan nèka. Karena kosakata saya kurang. Karena embu' nèka pajhât cerèmè, makè ghi' bâji' la èbhânta'è. Jhâgâ tèdung, kemmè, "Duh, udah bangun." Popoknya penuh, padahal ta' tao abhânta. Èngghi kan? Terros èbhânta'è-bhânta'è. Mon èdina ka eppa', kan ghun eppa' ghun atanya, "La jhâgâ?" Èdina la. Ajâ dhu pètoron ka eppa' ghun lagghu' jâ' rajâna ghun tao bahasa, "La jhâgâ." Tapè mon empiyan kan, bhunten, dengan bahasa macam-macam. Alhamdulillah. Terima kasih, wahai Bunda. Terima kasih, wahai Ibu. Tanpa Anda kami bukan siapa-siapa. Si anan empiyan noro' akopa'. Mangkèn, kaulâ bânnè kèng mau mengakhirkan para bapak nèka, bhunten. Kèng kaulâ mangkèn mau memberikan semangat. Karena terus terang ghi, terus terang. Organisasi itu besar karena muslimat, panjenengan kudu jujur. NU nèka besar, panèka kaya sèttong orèng andi' tello' seragam nèka. Muslimatan ngangghuy muslimat. Fatayat ngangghuy fatayat, makkèla towa la fatayat. Anèka seduri semangat nèka, mon pa' panèka soro aseragam, ta' kèra entar panèka. Jhâ' fotowan Kartano èlang kabbhi. Empiyan jhâ' ngono, ya. Pangoca', "Ta' foto Kartano." Lah, andi' KTP maghi afoto polè. Jhâ' sè èpènta mon bâdâ bâgiyân bherrâs bânnè Kartano, kok. Bhender, Kak? Jhâ' noro' ajâwâb, aku tanya ka Kakak. Bender. Kalangkong. Jujur. Coba mon muslimatan budiman kaman kaman. Mulai kening, man, nèka, aduh, gagal, mon. Mangkana, terus semangat, iki. Terus semangat. Ya, mon di, nèka mon di luar dâgghi' program Nahdlatul Ulama, mbiyan bâdâ muslimat nèka, nèng è dâlemma Ki Kholil, è dâlemma Ki Muzammil, kan bâdâ seragam-seragam laèn, kan, nèka. Ta' napa seragaman, setuju kaulâ. Anapa? Pickup lè ta' taporop. Wah, ma' la pola. Mon binè' bâk seppo ta' tao ka plat nomer, jhâ'. Arowa kor la bâdâ pickup, ongghâ, rowa. Jhâ' rombongan Bicorong, mantar ka Blumbungan, ya jhâu, yo. Mangkana sakalangkong seragam. Mbiyan, Pak, Bapak, jhâ' nya'-bânnya' bhântang. Apa, Pak, noro' muslimatan? Mbiyan morok napa bhunten? Abba. Pengumuman. Nèka noro' muslimatan semi refreshing, Pak. Bâdâ healing. Anapa? È romana nèka sompek, Pak. Ra-kora, sa-kabbhi, bender, bender. Siakopa, ya, ya. Acara embu' mangoca'. Yes. Capo' mon jadi tang lakè. Yes. Ènggi, mbiyan nyaman, bân kulakku. Bisa keluar, ka kamma, ka bârung. Bârung kopi, marè, mangkè olle ghâbâyyaghi kopi, pagghun ka bârung, tè. Wa, la pegghel. Tapè jhâ' ghiri, Pak, Bapak, ka bârung kopi, ka rowa, ampon, jhâ' ghiri. Anapa can, mbiyan? Terro onènga. Nemmo parembhâghân è bârung. Kèng sènga', Pak. Jhâ' nyatet malolo, bâjâr. Sanamone mangoca', "Catet lu, Lè'. Ring-ghuring duwâ', kopi sèttong. Jhân sè andi' bârung, tompes ko' mon pas nyatet kabbhi, rè." Sènga', sènga', Bapak Ibu, alhamdulillah, nèka, ponapa, yatim. Napa? Ma' bânnya' santrè nè'-kènè' kènto, Kè. Santrèna ajunan, Kè. Alhamdulillah. Kaderisasi NU nè'-kènè', wa', rabu kabbhi. Ghuru pottrana mbiyan yang akan memimpin di masa depan. Amin. Jadi, torè sekali lagi, mbiyan kodhu kowat. Jhâ' sampè' mbiyan lembek. Betul? Kaulâ minta tolong. Apa yang dilakukan oleh suami, dukung bâjâ dukung. Kowat. Kaulâ carèta. Rèng nèka pangolotan, ghi. Kaulâ anukil dhâbuna Kè Maimun Zubair tentang masalah Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Rasulullah nalèka narèma wahyu pertama, kan ghâruwa ngètèk, nervous, ngètèk sampè' komèghi. Sampè' adhâbu, "Sèlèmodhi kaulâ, sèlèmodhi kaulâ, zammiluni, zammiluni." Sampè', "Duh, ta' langkong." "Dassiruni, dassiruni. Zammiluni, zammiluni." Kan bâdâ duwâ', "Ya ayyuhal muzzammil, ya ayyuhal muddassir." "Sèlèmodhi kaulâ, sèlèmodhi, ta' langkong ngètèk, ngètèk." Napa nèka, ghi? Napa, ghi? Bingung Nabi Muhammad mau menyikapi tentang wahyu pertama itu. Nèng-onèng Sayyidatina Khadijah adhâbu, "Bhunten, ajunan ta' kèra èna-èna bân Allah. Ajunan orèng pèlak ka orèng, lèbur silaturrahim, abhântowan kabhâghusân, ampon. Ta' kèra èna ajunan. Ka'dinto insyaallah ajunan èangkat dhâddhi nabi, ghâruwa malaèkat, mè' temmo, abdhina ngèrèng noro'a." Lah nèka, nèka, tegghu' la, tegghu', tegghu'. Ongghâ sampè' dâ' ka Jabal Nur, ka Gua Hira, maso'. Ketika datang lagi malaèkat, jhâ' pon èpèngkès sakonè' kènto auratta. Èlang malaèkat itu. Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Kassa' malaèkat, napa buktèna? Nèka aurat ghulâ èbukka', nèka èlang." Pertanyaanna jâ', pon, dimma Khadijah sè tao ka aurat? Jâ' rèng ayat ghi' ta' toron pa-apa. Parènta solat ghi' tadâ', powasa tadâ', matè la ka aurat, ma' tao ka aurat. Mon ta' kè orèng hebat. Ketika Nabi Muhammad ka'dinto para' rabu ditunggu-tunggu oleh Sayyidatina Khadijah, "Tang lakè rè bâ' nabi ongghu, ya, sè tè'-dântè'annè 25 taon, lho." Eh, bârâmpa? Kabinna 40. Nabi Muhammad omor 25 taon, 25 taon ka 40 berarti 15 ghi, ya. 15 taon tè'-dântè'an. "Bâ' nabi ongghu, ya, bâ' nabi ongghu, ya." Ternyata Nabi Muhammad kènto berada di Misfalah, terros Sayyidatina Khadijah bâdâ nèng Ma'la, di tempat yang tinggi, bâdâ nèng Misfalah Nabi Muhammad tempat yang rendah. Dhâddhi padâ bân kaulâ nèka. Nèka Ma'la nyaman. Ui, saporan, bânnè kobhurân. Tempat yang tinggi, sampèyan bâdâ nèng Misfalah. Lah, Nabi Muhammad nèka lomampa, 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 lomampa. Pas di attasna nèng-onèng ka'dinto, wah, bâdâ mendung. "Wal ghamama qad adhallat." Bâdâ mendung kènto, ondem kènto noro' Nabi Muhammad sanèka. Dhâddhi pajung. Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Nabi ongghu tang lakè rè." Ma' bisa menyimpulkan. Kenapa? Alam bersahabat. Arèya, mendung. Ah, lè, ya. Dhâddhi orèng sè pardu ka Allah nèka jâ', pon. Orèng sè pardu ka Allah ka'dinto, alam bersahabat. Nèka sè bâk cellep. Bânnè kèng mendung. Bâdâ, ya? Berarti bâdâ sè wali. Dâ' sè wali. Mangkèn kèng molè ta' wali, ya. Arèya molaè ghellâ' ko' potton. Mon pas ondem kabbhi ghâruwa, ghâruwa bânnè kèng wali ghâruwa. Napa? Ojhân nèka. Lah, nèka kecerdasan Sayyidatina Khadijah. Itu apa maksudnya? Jadi apa yang dilakukan oleh suami didukung. Soro' bârân didukung. Mèyan mon lakèna sossa, jhâ' masossa. Duh, ya, Lè', engko' ètagi mono. Sambi ma' otang mono, dong. Bâ' ollèna sapa sè otang mono? Jhâ' ollèna embi', ya. Bhender? Mon bâru ngur jhâ' bârâmpa ayu. Jhâ' rèng, aduh, ya Allah. Ta' èdingngaghi ghâllu. Sè matadhâ'ân pèssè rè apa satèya? Terro taowa? Ta' langkong? Kor la bâdâ momentum event-event tertentu, aseragam. Perkawinan, seragam. Ano, seragam. Bâdâ polè, seragam. Lakèna kalambhina, kok-krèkok kata. Coba cak, ongghuwân, ongghuwân. Ngako napa bhunten? Sakalangkong. Mulai sadar pon, Pak. Sè matadhâ'ân mangkèn nèka pèssè, napa polè? Terro taowa? Ènte, lo. Bânnya' mangkèn nèka orèng mellè kalambhi bânnè mellè kaèn. Mellè mèrek. Mellè? Anapa sampèyan makè la ta' nyarè sè bermerek, sè penting notobhi aurat? Setuju, Pak? Sip. Polè, polè. Sè matadhâ'ân pèssè mangkèn napa? Ghârighi'. Mècè' dâteng pakèt. Lagghiyan, Pak, ngoca', "Ngèt-kèt." Jhâ' mano, jhâ' mano. Ongghuwân, ongghuwân. Alhamdulillah, jujur malolo, Pak. Alhamdulillah. Para' bârâs rè model ghellâ', para' bârâs, insyaallah. Biasane tegur, dan ma' ta' sadar, apa rè, Lè', madhâlâ apo tompongan jârèya, saporan kèng tapècè', kaè. Tapècè', sènga', sènga'. Ghâruwa mbiyan, smartphone, kemarin ada salah seorang profesor di UIN Pamekasan, UIN Madura. Kula ngèdingngaghi, menarik dulu penyampaiannya. Kèng kaloppaè sapa nyamana pon. Bahwa smartphone itu adalah menjadikan generasi sekarang itu beralih dari generasi yang dulu senang beraktivitas bergerak menjadi generasi yang sulit bergerak, mager. Tèdungan malolo. Coba, liburan kan liburan molotan? Èngghi. Ghâruwa liburan ka lowang terro alim, biyan la ngoca' ka lakèna, "Ècasaghi, yâ, anu, HP-na anan marèn kan dâteng," jârèya. Pakèt essè'è jârèya cora' la tadâ' messè ko. Bhender? Maka molèyan sè 10 arè bisa matompes ka pendidikan sè bâdâ è pondhuk sè 6 bulân. Bâliyân komat, Pak. Napa komat, Pak? Wali santri dâteng, "Ta' langkong, Pak Ki, mau diperpanjang." "Anapa?" "Kaka'en maso' rumah sakit." La parcajâ pangasuh ètanda tangan, ternyata sanètos kettos sè kaka'en jhât pegawai rumah sakit. Iyâ kan jhât bhender maso' rumah sakit. Maso' modhâl, lo benar. Kamusibaan kan to, Kiai, napa? Eppa'en maso' penjara iku. Pajhât la pegawai penjara. Bâ'na matè ko, lè 3 taon. Bâdâ tadâ'? Bâdâ kabbhi. Nèka dâremma nèka generasi ke depan. Nèka sè pèkkèr mon ghulâ bân empiyan nèka bâgiyân umur-umur 50, 60, 70. Nèka sè pèkkèr nèka ke depan, mon mèkkèr bâ'-abâ'ân para' la. La cora' lè lo-kolok rowa. Ghulâ ri'-bâri'en para' kèya pon. La para' èkonè'na kèng ghi' pabâli. Alhamdulillah. Kèng lanjhâng omor. Dhâbuna Kè Mukhlis la para' randhâ' kèya jhâ' anu. Dhâbuna Kè Mukhlis rè. Mangkana, torè. Bismillah. Molaè mangkèn empiyan pagettol, nèng è Muslimat panèka, nèng IPPNU, nèng Fatayat, bismillah. Dina la, makè la kadhibi' empiyan seragam atè-ghântè, la toro'. Pangoca', "Bân mala towa ghi' noro' Fatayat, engko' kan pernah ngodâ kèya lambâ'." Allah la noro', sip, noro' terros. Pangajiyân, sè penting èlmona. Jhâ' bâs-ngabâssaghi sèra sè abu-dhâbu, kèdhingngaghi napa sè èkadhâbu. Siap? Lakèyan dhukung binèna. Empiyan mon ta' dhukunga, buruk dhibi'. La ta' wet-wet. Anapa ghulâ ma' mator sanèka? Kaderisasi ke depan na' poto nèka molaè dhâddhi orang-orang hebat. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.